Welcome to today Fresh Manna. Sound Doctrine, Titus 2:1-15. But for you, Titus, you must teach people how to behave well. Make you teach old men say make dem no dey behave anyhow, so that people go respect dem and make dem control themselves, get faith, dey show love and dey patient. Make you teach old women say make dem live life wey go make God happy. Make dem no talk bad about people, no dey drink anyhow. Instead, make dem teach other women wetin dey good. So make the old women train and teach young ones how dem go take love their husband and children, to dey control themselves, get pure mind, dey do their housework well, dey care for people, dey do as their husband want, so that people no go talk anyhow about God word wey we dey preach. Make you teach young men to dey live their life with better sense, and make you yourself be good example to dem. Make everything wey you dey do show say wetin you dey teach na truth. Make you dey preach the truth, so that people no go get reason to go talk against you. Then those wey dey oppose you go shame and dem no go get word wey dem go talk about you. Una be servant, make una dey do everything wey una oga want, and when una oga talk to una, make una no answer am anyhow. Make una no do anything wey go make una oga vex. Make una no thief. Instead, make una show say una get faith, so that everything wey una dey do go bring praise to God, our Savior. Because God grace wey dey bring salvation don come out make everybody see am. The grace dey teach us say make we no live our life anyhow, make we live our life as God want make we live am, make we behave well. So make we dey control ourselves, dey do good, dey follow God wey dey teach us wetin dey right, and to follow, because say we dey wait for the day wey God say Christ, wey be our God Almighty and Savior, go come. He die for us so that he go free and clean us from wickedness wey go turn im people against am, and so that we come do good things. Make una teach dem these things and correct dem with boldness. So make you no let anybody treat you like small pikin. Sound doctrine no be only wetin we believe, na the truth of Christ wey dey show true godly character, correct teaching, and life wey reflect the gospel. Wetin be sound doctrine? Na wetin Bible call uncorrupted, correct, and wholesome doctrine. Sound doctrine dey save sinner, dey sanctify saint, and dey bring together the whole counsel of scripture na for faithful and balanced way. For Paul letter to Titus, sound doctrine no be just knowledge, na truth wey dey produce good character and consistent lifestyle. Verse 1 talk say, as for you, Titus, promote the kind of living wey reflect wholesome teaching. This one mean say sound doctrine must include truth and conduct. Wetin we believe about God suppose to show for how we dey live before God and people. This scripture give leaders strong model to follow. E full with sound counsel, practical instruction, and principles wey dey help believers grow for godly leadership and faithful service. Every believer suppose to teach God word with passion and conviction, so that others go learn to follow the leader and then follow God obediently. We must different from false teachers by teaching people to live life wey agree with sound doctrine. Paul consider life experience when he tell older men and women to mentor and teach younger ones. Obviously, from the sound doctrine wey dem don learn, wey don serve dem well. Christianity no be social club wey nobody dey hold accountable for character and actions. As believers, we get responsibility to pursue the work of God with zeal, motivate others to live and waka by faith, and commit to serve God and humanity. We suppose encourage people around us with sound teaching so dem go grow deeper for love and relationship with God. Christians and the church dey use the phrase sound doctrine to show say dem dey committed to correct theology. Bible talk say many false prophets don go out into the world for 1 John 4:1, and say tares dey among wheat and wolves dey among flock for Matthew 13:25, Acts 20:29. But the best way to know truth from lie na to sabi the truth well, sound doctrine. 1 Timothy 6:3 talk say if anyone dey teach different doctrine and no agree with sound words of our Lord Jesus Christ and the teaching wey dey produce godliness. If person dey spread false teaching and no agree with sound word, the word of Christ Jesus and the teaching wey dey lead to godliness, e no dey sound be that. Church today get plenty teachings and doctrine, but sadly, no be all of dem dey sound or correct. The main message of the Bible dey clear. Christ die for our sin and rise on the third day as 1 Corinthians 15:3-4 talk. Nobody suppose to add, polish, modify, or adjust this message to make am better. This na the clear good news, and e dey of first importance. If person change the message, the foundation of faith go shift from Christ to something else. Our eternal destiny depend on hearing the word of truth, the gospel of salvation, and the sound teaching wey men of renown teach. The altar and pulpit of God don corrupt so tey sound teaching no dey, dem no dey look after am again by many Christians, talk less of unbelievers. Sound teaching dey important because the gospel na sacred truth, and we no suppose tamper with God message to the world. We suppose deliver the message, no change am. Revelation 22:18-19 warn us for the end of the Bible about the danger of unsound teaching. Remember the wisdom of Proverbs 22:28. No remove the ancient landmarks o, because na that one na the fathers dem set am. Make you beware of peddling false and wrong teaching. Follow sound doctrine. Reflection questions. How my daily life dey reflect the sound doctrine wey I believe and teach? Which area I need to grow for godly character so my example fit encourage others? How I fit guard my heart and ministry from false teaching while I remain faithful to the simple gospel of Christ? Prayer. Lord, make I always apply wisdom to sound teaching and never stray or undermine the simplicity wey dey in Christ. In your name, amen. We invite una to prayerfully consider partnering with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na Godcam. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.